ᱟᱪᱪᱷᱟ, heart. ᱟᱢ ᱠᱟᱡᱤᱢ, ᱟᱢ ᱜᱤᱫᱟ ᱦᱚᱢᱚ ᱨᱤᱱᱤᱡ heart ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱢᱮᱭᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱨᱩᱫᱚᱭᱚ? ᱡᱩᱫᱤ science ᱵᱷᱟᱥᱟᱛᱮ, ᱩᱲᱤᱭᱟ ᱛᱮᱭᱟᱜ science ᱵᱷᱟᱥᱟᱛᱮ ᱵᱚ ᱠᱩᱞᱤ ᱢᱮᱭᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱦᱨᱩᱫᱯᱤᱱᱰᱚ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱢᱮᱭᱟ, ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱠᱤ English ᱛᱮᱫᱚ heart ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱢ ᱡᱚᱠᱟ ᱤᱢᱤᱝ ᱠᱟᱡᱤᱧᱮ ᱡᱮ, ᱦᱚᱢᱚ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ, ᱢᱚᱱᱤᱥᱚ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱦᱚ ᱦᱚᱢᱚ ᱨᱮ ᱟᱯᱟᱥᱟᱨᱟ ᱫᱚ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱛᱟᱱᱟ? ᱤᱱᱟ ᱚᱠᱚᱱ ᱨᱮ ᱛᱟᱭᱱᱮ? ᱟᱧ ᱟᱭᱩᱢᱮᱰᱮ ᱟᱯᱟᱥᱟᱨᱟ heart ᱨᱮ ᱛᱮ ᱦᱩᱵᱟᱣᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱠᱟᱡᱤᱢ, ᱟᱢ ᱛᱟᱭ ᱛᱮ ᱪᱤᱱ ᱟᱯᱟᱥᱟᱨᱟ ᱦᱩᱵᱟᱣᱟ? ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱦᱚ ᱠᱚ, ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱚᱱᱤᱥᱚ, ᱡᱚᱠᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱵᱚ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱ ᱤᱢᱤᱱ ᱯᱮ ᱟᱫᱟ ᱠᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱚᱢᱚ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ, heart ᱨᱮ, heart ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱟᱭᱴᱤ, ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱨᱩᱫᱯᱤᱱᱰᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱦᱚᱢᱚ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱛᱮ, ᱥᱚᱵᱮᱱ part ᱨᱮ ᱛᱮ, ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫ ᱛᱮ, pumping ᱠᱮᱫ ᱛᱮ, ᱚᱸᱰᱚ ᱚᱠᱚᱱᱟ deoxygenated blood ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫ ᱛᱮ, oxygenated blood ᱠᱮ supply ᱭᱟ᱾ ᱟᱧ ᱤᱢᱤᱱ ᱜᱤᱧ ᱟᱫᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱟᱯᱟᱥᱟᱨᱟ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱢᱮᱛᱟᱹᱧ ᱨᱮᱫᱚ, ᱟᱧ ᱠᱟᱧ ᱠᱟᱡᱤ ᱫᱟᱹᱭ᱾ ᱟᱯᱟᱥᱟᱨᱟ ᱫᱚ, ᱟᱧ ᱛᱟᱨ ᱫᱚ ᱠᱟ ᱦᱩᱵᱟ ᱫᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱯᱟᱥᱟᱨᱟ ᱚᱠᱚᱱ ᱛᱟᱨ ᱦᱩᱵᱟᱣᱟ, ᱚᱸᱰᱚ ᱚᱠᱚᱭᱮᱢ ᱠᱩᱞᱤ ᱫᱟᱭ ᱠᱚᱣᱟ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ ᱮᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱧ ᱫᱚᱧ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱟ, ᱟᱯᱮ ᱫᱚᱯᱮ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ ᱮᱱᱟ ᱪᱤ ᱠᱟ ᱜᱮ? ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱯᱮ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱮ ᱱᱮᱞ ᱠᱮᱫ, subscribe ᱠᱮᱫ ᱨᱤᱠᱟᱹ ᱠᱮᱫ ᱯᱮ᱾ ᱪᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱚᱸᱰᱚ ᱱᱮ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱚ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱚ, ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱵᱮᱴᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾